با یعنی جہاز و باقی سواری بس مس نہ بوتا۔ مئے بلوچاں یعنی ای اشتر سرا سفر کتا ہو، وتی سفر کہ ہما جاگہ روگی بوتا، مئے اشتری زرتا۔ سمندر تیابا گوادرے گا تو ودی کہ دا مئے یعنی تربتا اتکگاں یا کہ کش و کرا یہ علاقہاں کہ ترتگاں، تو کجا نو قسمت ارادہ کتا کہ ما کاریں یا پدا میسک، میسک چنیں اشترانی واسطہ، اشتر بغیر میسک نہ باید زور نہ کٹیت۔ اچھا۔ ریت میں چیزاں میسک چنیں، پدا اشتران اشکی کنیں، پدا کاریں اشترانی۔ ہاں، سے روچ ہمود تو میسک چتے۔ السلام علیکم گلیں گوشداروک و چاروکاں، چونکہ شما سرپدے کہ مرچیگیں روچ کوان روچے؟ مرچی سے شمبے۔ مرچی سے شمبے ہیں۔ لستیں سنگتاں کہ دا روگاناں دیم پہ سفرے نیمگا روگاناں من دیستگاں۔ ای واجہاناں چار دانہ اشتر گوں کہ مئے قدیمی کہ مردم آ ٹیمبا یعنی جہاز و باقی سواری بس مس نہ بوتا، مئے بلوچاں یعنی ای اشتر سرا سفر کتا ہو، وتی سفر کہ ہما جاگہ روگی بوتا، مئے اشتری زرتا۔ اشترے ہمے زورگا گوں اشاں راہا بازیں وراکی نہ ملتا، اشاں انگو آنگو ناہ زرتا، یعنی بازیں ٹیمبا اشاں گاڑی جاگہ ہمے اشتر استعمال کتگاں۔ اور دریا ودی شتگاں سمندر تیابا گوادرے گا، تو ودی کہ دا مئے یعنی تربتا اتکگاں یا کہ کش و کرا یہ علاقہاں کہ ترتگاں اشتر سرا، تو مئے اداں مردماں یعنی ایشاں واجہاناں اودا لجر گون بوتا، یعنی ما بلوچی بازی لجر گوشی، بازی کولگر گوشی۔ نو یعنی ہا کہ ٹیم بوتا ہا تقریباً 50، 60 سالے یا 30 سالے گپ ہیں، بلے اے انوگیں اشتر بلے استاں، بلے اشتر نہ روگانا، لجر نیارگانا، آ ٹیم با لجری گون بوتا و پدا نائے زرتا و باز ٹیم با وادی ہون داتا مردمانا۔ نو دور و قدیم کہ روچ روچ گوزگانا تو مردمانی کہ ہما کہ طرز و طریقہ یا کہ مئے ثقافت توکا ہما کہ چیز کہ بوتگاں، استعمال بوتگاں، آن توکا کمی پیداکیں۔ اے واجہ ہم دیریں اشتری کدی گون انت، اے واجہ شما سرپدے ما نو گندے جاگہ اوشتاتگاں۔ انو ما گرکے کورے توکا ہاں اور اے جاگہ کہ استیں اے پلانی۔ نو واجہ ہم جست کنیں واجہ کجا گا، واجہ وتی نامگی کجا سفر کتا، کجا روگانا۔ السلام علیکم۔ السلام۔ واجہ تو نام تئی کیا ہیں؟ نام امین۔ امید؟ امین۔ امین نے، اچھا، تئی نام امین نے۔ آئی۔ نام امین نے۔ امین جان، تو کجا نشتگے؟ کلگ سورانیا۔ کلگ سورانیا نشتگے۔ اچھا، یو اشتر کہ ترا گوناں چار دانگیں تئی وتی اَں؟ وتی اَں۔ اے وتی اَں۔ انو تو سورانی چہ دراتکگے سوبگینے؟ ہاں، سورانی دراتکو۔ تقریباً گھنٹے بی؟ گھنٹہ و نیم بی۔ اندازہ۔ گھنٹہ و نیم بی۔ ہاں۔ تو کجا انو قسمت ارادہ کتا ما کہ ما کاریں یا پدا میسک، میسک چنیں اشترانی واسطہ، اشتر بغیر میسک نہ باید زور نہ کٹیت۔ اچھا۔ ریت میں چیزاں میسک چنیں، پدا اشتران اشکی کنیں، پدا کاریں اشترانی۔ اچھا، گلیں گلیں گوشداروکاں شما چو اشکنگا ئے اور گوشدارگا ئے، واجہ گوشگا ایں میسک، میسک یک کاہے؟ سورگے ہو۔ سورگے۔ میسک یک کاہے سورگے، واجہ گون بوتی کم، ما شمارا پیش داشت کہ واجہ گون نے۔ ہاں، گون نے، نوکی را۔ نو واجہ وشی مارے میسک چنیں نو اشترانی واسطہ یک سورگے نا؟ سورگے ہو۔ سورگے اشترے خوراکیں؟ اشترے خوراکیں، نو میسکے دے نو کبڑا وا، میسکے تو نہ دے کبڑا نہ وا، نو میسکے دے نو کبڑا ٹیٹ وا۔ آپ بھی وا، کبڑ بھی وا۔ اچھا۔ بے سورگا نو کبڑ نہ وا، ادا ولا رگت مگتی چتا ہشتی چتا، ادا کٹت کن ہوش کم۔ جی آؤ۔ اودا نو آئی ٹیم بیا نو۔ ہاں۔ آئی چنم دو سے بار کارن چیز وقت چلن چیز بستنا۔ یا نو تو کوئی مینوا میں نوکن آئی، ہمے روڑا ایر کو کورا آستم پہ دیات روڑا گرا۔ آؤ، آؤ۔ آئی ءَ کرمی کناں کرمی رو۔ اچھا، اچھا، پدا ہمودر روئے۔ ہما ڈیم ءَ کرا ہم زور مرگی چناں، پدا اے اشترانی کچا پر کنے؟ اے کچا پر کناں، صبر گونی پدا مرگی۔ چنچو روچا اے رواں؟ دو شپ ہمان گرا پدا چنم تیار کن تکا۔ تو اے اشتران چی، یعنی پدا چی چی کار گرگانے انو؟ دار پیشی ہو، می لشی دی۔ کورا روئے، ہمود بولے دنے مگا؟ درائی بولے دنے۔ پیش کارے؟ آئی۔ ہمے سال دو ماہ دو انگو آئی، آں پیشی شما کارے۔ گپگانے۔ آئی۔ گڑا اچھا، واجہ تئی نام کیا ہیں؟ جمعہ واجہ۔ واجہ نام جمعہ ہیں۔ واجہ تو کلگا سورانی نشتگے؟ کلگا سورانی۔ تو میں چیا رندا روگانے؟ جو میسکے رندا۔ میسکے، میسکے یعنی سورگے نا؟ سورگے۔ سورگے، اسپیتیں سورگے۔ اسپیتیں سورگے واجہ ازی ادا نوکن روگانا، تربت یک کسے کہ مارا این تربت ڈن کش و کرا چارگانے۔ اے میسک گوشاں، میسک واجہ گوشگا یک سورگے۔ سورگے، سورگ ہمے اشترے خوراکیں، یعنی نزیک ءَ کر و کشا نیستیں۔ اینو واجہ گوشگا ما رواں ادا نوکن ءَ، نوکن ءَ ہست ما رواں ہمشی ءِ رندا۔ اے واجہ نون روتیں تو وتی یعنی کچاناں پر کاں، دو روچ سے روچ یعنی چلاں؟ ما یا چلاں۔ ما یا چلاں۔ اچھا، پد ما یا بعد پدا تو پدا روئے؟ ہاں، صحیح، صحیح۔ یعنی شما اشترا چی انو یعنی پیش کار گرگا ئے؟ دار اون کارے ہو؟ ادا ای کورا رو دار کارے؟ اچھا، تو منا بگوش کہ تو ہوش کن یا کہ تو سرپد بوتگے کہ یعنی ساری ءَ مئے بلوچ شتگاں، یعنی تیاب ءَ گوادر ءَ یا پسنی ءَ شتگاں، ماہیگ آرتا، واد آرتا۔ تو تئی جن شتا انا؟ من نہ شتو۔ تو پیشی مردمانی دپ ءَ اشکتا؟ اشکتا، ماہی تا آرتا وجہ، واد آرتا، نائی زرتا، واد داتا، ما، چی، نائی زرتا، ماہی داتا، واد داتا، نائی زرتا۔ جی آؤ۔ پدا شتگاں۔ اے تقریباً تئی اندازہ ایشی را دیر انت کہ اے یعنی ہم کہ طریقہ است ہم کہ ہمے روا و تیابے گوں مئے تربت انگواں گوں سک دیر انت اولا ختم بوتا؟ چیزیں وقت انت آئی گا، اولا کلانچے مردم آرتا۔ کلانچ؟ آئے۔ مئے دے مردم نہ بوتا، کلانچ مردم ایدے گا بوتا؟ بھی آرتا کم کم، اور کلانچ ایدے گا سک دیر بارتا، نہ کلانچ انگا بوتا ہم بھی آرتا، کم روچی نو گاڑی ماڑی آرگے، جب وسا۔ ہاں، آئے گا نہیں، کلانچ اچھا۔ کوئی آرتا تھا۔ شما وت نہ لوٹے گا، اگر شما چوشیں ارادہ و پلان بنائینتا کہ ما ہم برواں، مطلب، ماہی ما بیاریں گوشتا وت۔ ما برواں، بلے ما واقف نہ ہم، بلد نہ، راہ ما نزاناں۔ اچھا۔ بلد نہ ما اے ہمیں راہ کہ مانی گاڑی رو ہمیں راہ تک پیشے گا؟ بلے رنگ راہ رو گاڑی رس دوری چو، سب چاہیے، ہاں، سب دیگر صحیح، نہیں، صحیح۔ آو، آو۔ لگے جو رونگ ہستے پر رونگا رو نا واقف مردم۔ صحیح، پرچہ کہ ساری گن دور و دگے دوری بوتا، انو گن دور و دگے رے، انو گن تو سرپد ہے کہ چی بوگانے میں علاقہ و میں سجن میتگ، چونیں چونیں مردمان تو کجے کجے اتکگان، تو سرکار و مردم استان، تو نیلان تو انگو آنگو۔ ہمے وجہ چی یعنی کہ ساری کہ ہمے کاروبار بوتا، ماہیگ و وادیگ و نائے۔ ہمے وجہ چی پدا پیشے مردم بوتگان کلانچا، کلانچی بوتگان، آ کلانچ کہ ہمے یعنی ضعیفی مردم بوتگان، بزرگ بوتگان، آ بیران بوتگان۔ گونڈ کہ نوجوان کہ اتکا، نوجوان اے کارا واقف نہ ایں، نزانتے، پدا اے کار شوق نیست کہ ما تیاب بروان اشتر سرا ماہیگ بیاراں۔ آ نوشگیں گاڑی کہ استان، چنچیاں گاڑیاں استان، آ بروان تو ماہیگ بیاران تو یعنی ادا وتی بلوچ آرا بدیاں۔ ہمے وجہ چے کہ یعنی ساری اشتر سرے ماہیگ کاروبار ہوں، ہمے وجہ چے انو کام میں نہ بوگانے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم گلیں راج۔ ما ای ویڈیو ءِ دومی بہر ءَ شمئے گوں ما شیئر کنگانا کہ شمارا یاد بی کہ ویڈیو میں اولی بہر ءِ توکا واجہ کار محمد امین و آئی ءَ وتی یک ہمراہ گونا آ یک سفر ءِ نیمگا روگا اتاں۔ نوں یعنی محمد امین تو مارا اے بگوش کہ تو چنچو روچ پد یعنی پدا واپس اتکے؟ ما سے روچ ہمودا بوتگوں، میسک جتگا۔ سے روچ ات ہاں۔ واپ ہمودا بوتگے؟ سے روچ ما ہمودا بوتگوں، سے شپا ما ہمودا بوتگوں، میسک جتگا، پدا بستگاں، تاچتگاں، پدا لڈتگاں، دو روچ پدا راہ بوتگوں۔ دو روچ پدا راہ ءَ بوتگے؟ پنچمی روچ بزاں، پنچمی شپا بوتگوں۔ اوشترا یعنی شما سوار نہ بوتگے؟ سوار نہ بوتگوں۔ پہادگ بوتگے؟ پہادگ، پہادگ بوتگوں۔ پہادگ روگا بوتگے۔ ما سوار بوتگوں، آئیگا پہادگ بوتگوں، میسک لڈتگوں۔ آ، یعنی ہمے ضلع ما راہ داشتہ، پدا دومی ضلع ہمشی ہاتر است۔ آ، شمارا ورگ گومتہ راہ ءَ؟ ورگ گومتہ، مکان ورگ کتا، نان پتکا، نا گومتہ، چا۔ آ، اودا شما وقتی کہ پانچ روچ، دو روچ، سے روچ مدہ بوتگے، اودا ہم ورگ بنائیں تا؟ ورگ مو بنائیں تا، ورگ بنائیں تا، نارس مارس تو بنائیں تا۔ اودا ہمے جاگہ نام چی انت تو شما اودا دو؟ کر میں گوشاں، ہما ڈیم لمبے، سکوئے گوشاں، سکوا۔ میران ڈیم لمبا؟ ہاں، میران ڈیم لمبا۔ یا ڈیم نزدیکیں اودا؟ نزدیکیں اودا، ہما ڈیم اچھا پڑتا ہے۔ آ، اچھا، ڈیم ءَ چہ ہمودا آپ وارتا شما۔ ہاں۔ گڑا شما یعنی سے روچ، پانچ روچ ہمودا بوتگے، شمارا یہ بڑی مشکلات اتکا اودا نا؟ نہ، نہ، مشکل نہ دگہ اتکا۔ مشکلات ہچ، ہچ۔ انگو آنگو دگہ کسی ئے دیم جانوری ہچ، ہچ۔ مانورے ترس و مرسی وڑی نہ، نہ، ہچ، ہچ۔ بوتا نہ بوتا؟ نہ بوتا۔ یعنی ای میسکی گوشاں شانا؟ ای میسکی گوشاں۔ گلیں گوشدار، گلیں راج شما شان چارگانے۔ ای میسکا اور دومی شر دگہ چیزی ہستیں، شر چی گوشاں؟ گوانچک۔ گوانچک۔ ہاں۔ اچھا، گلیں راج، اشیارا میسک بھی گوشاں، گوانچکے گوشاں۔ ہاں۔ اے اشترے خوراکیں، ہاں، یعنی اشترے کاہیں۔ کبڑا ہوا، اشترے کاہیں نا، اشترے چی سورگیں مردم آئی ہوا، مائی مرد میں سورگیں، یہ پتہ اشترے سورگیں۔ اچھا، ای اشترے سورگیں۔ آئی، آئی۔ آ، تو گو وادی کہ ما ای یعنی میسکا مدیاں کبڑ نوا۔ آئی کبڑ نوا۔ ای میسکا آپ نوا، کبڑ نوا، اسی کہ دین کبڑ زیادہ ہوا۔ آ، آپ اچھا۔ پتہ ہوا زیادہ۔ صحیح، صحیح۔ زمستان تو یہ بدے آپ ہمارے سیر نہ۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ گلیں راج، شما اشیارا گلیں راج، شما اشیارا بگندے اور بزانے کہ اے میسکیں اور دومی اشیارا گوشاں گوانچک۔ گوانچک۔ اے گوانچکاں اے واجہاں نو تاپا داتگاں، اے ہشک باں، چنچو روچا اے ہشک باں؟ ہشک باں، دو چار روچ ہشک باں۔ پدا اشاں چنے؟ ہو۔ پلاسٹک کنے اے پدا کم کم دے۔ اچھا، چنچو روچا بعد پدا اے یعنی چنچو روچا استعمال باں اے؟ اے ماہ یہ استعمال باں۔ چنچو اشترا دیئے اشانا؟ دو اشترا۔ دو اشترا یعنی اشاں دیئے، ماہ یہ استعمال کنے۔ استعمال کنے۔ ودی کہ کٹاں یعنی تو پدا روگئے۔ ہو۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ ٹھیک، ٹھیک ہے۔ تو اللہ میار و باہوٹ ئے۔ شما کسی اگاں سرپد نہ بوتا، شیرا میسک گوشاں، میسک یا گوانچک گوشاں۔ ای اشترے یعنی یک کاہے۔ نو ای اشترے کاہ بوچ واسطہ یعنی استعمال بی، ودی کہ ای یعنی میسکا یا گوانچکا مدیاں، اشتر کبڑا نوارتے۔ کبڑا نوا، آپ بھی نوا۔ آپ بھی نوا۔ نو واجہ زی یعنی ادا ہم نشتگوں، اوشتاتگوں، اے جاگہ دزانی شیپ گوشاں، یعنی اے درمیانہ کلگ، اے درمیانہ سنگ کلاتیں، اے درمیانہ سرانی، یعنی تربت ءَ چہ یعنی 15 و 14 کلومیٹر شما شہر ءَ چہ کائے، اے جاگہ ءَ واجہ ءِ لوگ انت۔ واجہ ءِ کار ہمیش انت کہ بروتیں جنگل ءَ دارے بچین، ہاں۔ پیشی کاٹ بکن بیتیں، وتی زند ءَ را ہمے وڑ گوازینگ ءَ انت۔ اے واجہ شما گندگانے کہ لوگ ءِ دیم ءَ گونڈکیں باگے شر کتگی، ادا اسپستی کشتہ اور گونڈیں گونڈیں مچی بھی کشتہ، وتی زند ءَ را گوں ہمے ایشی ءِ سر و پٹینگ گوں گوازینگانے۔ شما اے ویڈیو ما ہمدا ہلاس کناں۔ اگاں شمارا اے ویڈیو چون لگت، شما الم وتی کمنٹس آنا بدیے۔ شما اللہ ءِ میار و باہوٹ ئے۔